ซื้อเท่าไหร่ก็รถนะ 6,000 6,000 บาท ป้าดเจ้า มีเงินเนาะ เงินก็เงินอันนั้นแหละ ฮะ เงินนั่นแล้ว เงินขายนาน่ะบ่ เออ ขายแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ขายแล้ว เว้าแล้วปุ๊บปั๊บเลยบ่ ป้าด ที่เหลือเขาก็เอาไว้ใส่คารีบที่ อ๋อ ใส่คารีบเนาะ แล้วน้องมายได้รับฮู้แล้วบ่น่ะ ฮู้มาแล้ว เขาก็บอกลูกเขาว่า ขายนา มื้อเช้าเนี่ยเขาก็ให้มันพันเลย บ่ได้ซื้อนมให้ลูกมัน มันยังบอกให้เฮาแต่เหิงว่า เฮ็ดจั่งใดบักเพ เฮ็ดจั่งใด พอจัดการแล้วบุญเจ้ก่อนว่า แจกแม่ก่อนว่า เพิ่นเฮ็ดให้เฮาก็ดีใจแหละ ทั้งผู้ใหญ่เพิ่นทั้ง ละอัน ขายนานี่ ขายจักไฮ่บาด ขายหกไฮ่ หกไฮ่ ขายเช้านี่บ่ เช้านี่ นั่นแหละ ขายนานี่ ได้เงินนี่ หลายปานใดขายนา โอ้ย เปิดภาพขึ้นมา มานี่ก็ได้ มาหาพ่อน้องมาย มาเบิ่งว่าเพิ่นขายนาแล้วล่ะบ่ ซื้อรถแล้วล่ะบ่ มาก็เห็นรถจอดอยู่เฮือนเพิ่นเรียบร้อย พี่น้องเอ้ย หลังจากที่เมื่อวานนี้เฮามาได้หา มาถามลาวว่ามื้ออื่น ลาวว่าแล้วก็มาก็เห็นรถเรียบร้อยแล้ว โอ้ ถือว่าลาวบ่เว้าเล่นพี่น้องเอ้ย โอ้ เล้าเข้าพี่น้องเอ้ย มีฮอดผ้าฮอดแพอยู่ในเล้าเข้า หากบ่มีเข้าพี่น้องเอ้ย เออ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ลาวได้ไปปรึกษาน้องมายอยู่บ่ ขายนาก็ได้เรียบร้อยแล้วบ่เนาะ โต ที่ดินดอนตอนหญ้าก็ได้พี่น้องเอ้ย มันเด้ ดินท่านหมอ ภาคครัวนี่ ว่าสิมาดำเนินการ ถมดินให้ท่านหมอพี่น้องเอ้ย แต่ว่าท่านหมอก็ยังบ่แข็งแรงอยู่ จักสิเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวเบิ่งไปก่อน จักสองสามมื้อ อันเด้ ลูกลาวก็ได้รถละ โอ้ โต เป็นหยังอันนี้ รถใหม่บ่นี่ เอา สบายดี สบายดี ฮะ สบายดี โดย ยืมรถไผนี่ อยู่ ซื้อแล้วเนาะ ซื้อละ ซื้อละ ปอด ไปใส่มาใส่กันยาก ไปใส่มาใส่กันยาก ไปหาขายผ้าขายมีดก็บ่มีรถ ไปใส่ โอ้ เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน ออกรถใหม่เด้นี่เนาะ รถเก่าหั้นแหล้ว อ้าว เก่าก็อย่าแล้ว มันเป็นรถใหม่เจ้า เลขจักรเลขถังมันบ่มีเนาะ นี่แหละ แม่นว่าเป็นเลขดีเลขดัง ถามเบิ่ง บ่ ตัวซื้อมันมาดเลยบ่นี่ เออ ซื้อมันมาดเลย ซื้อบ่ได้หลายดอก 6,000 ซื้อ 6,000 บาท 6,000 บาท ป้าดโต ว่าเว้าเล่นซื่อๆ ชายตัวจริงบ่เคยเว้าเล่นเนาะนี่ บ่เคยเว้าเล่นได้ คันของได้เฮายา คันยังเว้าอยู่ เออ เฮาหาตีผ้าขาย ไปหาขายผ้าขายมีด พอได้ซื้อนั่นซื้อนี่ให้ลูกกินนั่นแหละ อ่าๆ มัน ลำบากเฮา อันนี้ก็เอา ละ เงิน 6,000 นี่ เอามาแต่ไสมาซื้อรถนี่ อยู่เฮาขายนาเฮา ขายนา ขายเรียบร้อย ขายเรียบร้อย เว้าละ เอาอีหลีทันควันเนาะ เอาอีหลีแล้ว เว้าวานนี่ ขายเลย เฮา ก็ เฮาก็เอาเงินครึ่งหนึ่งเอารถอีก เดี๋ยวข้อยสิถามก่อน พ่อน้องมาย เจ้าขายเท่าใดนานะ หมื่นกว่าบาท ได้เงินหมื่นเท่าใด 12,000 ได้ เงิน 12,000 บาท 12,000 บาท ซื้อรถ 6,000 บาท 6,000 ยัง 6,000 บาท ยัง 6,000 บาท ใช้แล้วบ่หนี้หมดเฮ ยัง มื้อแลง มื้อแลงสิโทรให้ น้องมายโทรให้เขามาเอา โอ้ น้องมายรับฮู้แล้วบ่นี่ ฮู้แล้ว เฮาก็ให้ลูกเขาพันหนึ่ง ให้เหลือ ซื้อนม เหลือ 5,000 ซื้อนมให้ลูก ลูกนะ ซื้อนมให้หลานแหละ โอ้ แล้วเดี๋ยวนี้น่ะ เหลือ 5,000 ใช้หนี้หมดเฮแล้ว สิเหลือ 3 บาทน่ะ บ่แล้ว 3,000 บ่ใช้หนี้เนาะ บัดนี้เฮาเฮ็ด เฮ็ดต้นเฮ็ดหยังนำมีเฮาอีก บัดบุญใหญ่เด้ 12 ค่ำ ยัง 2,000 บาทนี่ โย ยัง 4-5,000 พุ้นแหล้ว บ่แล้ว ข่อยไล่ละ ยังเหลือเงินอัน 2,000 นี่ เออ มัน ก็ดีเด้ แนวบ่ทันได้ใช้หนี้นะ ยังทันได้ใช้หนี้ นี่ ใช้หนี้หมดที่นี่ก็ 2,000 2,800 นั่นแหละจังหวะ ข่อยไล่ มันก็ ละ มันก็เหลือ 2,000 นี่ เหลือเงินพันเดียวหั่นน่ะ เหลือพันเดียว เฮาสิไว้เฮ็ดนะ ซื้อ ฮะ หั่นซื้อเฮ็ดก่อน แล้วก็เงินก็มีอยู่ เงินอันนั้นฮะ แล้วพันหนึ่งเจ้าแตกใช้แล้วบ่ ฮะ เพราะว่าเงินปกติมันยัง 5,000 นี่ ไม่ใช้แล้วฮะ เอาให้เขาไปนำ ผู้เอาเงินเขายัง โอ้ เอาเก็บไว้ซะนะ ใจฮ้อนแฮง เนี่ย เว้าวานนี่แหละขายอีหลี อีหลีแล้ว ขอได้เฮา ไปหั่นไปนี่มันบ่สบายใจเฮา ซุกรถถีบนี่แหละ บ่เป็นนั่นเนาะ ดีเนาะ บ่ได้ออแอกับคนนี่ บ่ได้ ออแอ เว้าแล้วเอาเลย เอาเลยเลยอะ เอาไปให้ลูกเขา กว้างประมาณจักเมตรนา โอ้ นาเฮามันให้กาปลาย บ่ พื้นบ่อนเจ้าขายนะ กว้างจักเมตร ประมาณ มันนะ ยาว ยาวไปแบบนี้ ประมาณน่ะบ่ หกไฮ่ มันยาวไฮ่น้อยๆ ไฮ่หนึ่งก็ประมาณมึง 10 เมตร มันทน ไฮ่หนึ่ง แต่ละไฮ่ แต่ว่ามันยาว เจ้าขายหกไฮ่ หกไฮ่ ประมาณ 10 เมตร มันทน 10 เมตร มันทนไร่หนึ่ง โอ้ย อย่าเฮ็ด กี้มันบุกนะ อย่าลุกว่ามันดัง และซื้อขายนี่แบบว่าเว้าถืกกันแบบบ่ได้ฮ้อนในบ้านในเมืองเพิ่นบ่ โอ้ย เฮาเว้าสบายกับพวกนี้ เออ เว้ากันซื้อกันด้วยปากเปล่า ปากเปล่า มัน ว่าเขาขายให้เจ้าล่ะ บอกผู้ซื้อนั่นล่ะ เขาเอาเงินให้ เลย เอาเงินให้เลย นาก็เป็นของเขาเรียบร้ อย เป็นของเขาเรียบร้อย พังหลักพังเก็บไว้ เพราะว่าพวกนี้เขา คันเขาหาเขาเอา 3 ล้าน เออ ทางบ้า น มันก็หมดเลย เบิดละเงิน หมดเลย แล้ว โดย เฮาเว้าถืกกันแล้ว เฮาแม่นเฮาสิคนปีนเนาะ บ่ เว้าถืกกั นแล้ว อันว่าขายคือขาย อันนี้ของเฮา ของเฮา ของพูด ลง พูด มาอยู่ก้นมันพวกนี้ หือ อยู่ก้นรถ พี่ชาย แต่ค่อยละว่าสิเข้ามา จอบว่าเจ้าสิเว้าลิ้นซื่อ บ่ได้เว้าลิ้นแล้ว ก็มันได ้ทง รถ เต็มทงอันเนี้ยยัง 4,000 บาทเดี๋ยวนี้เนาะ ยัง 4,000 บาท แล้วก็ สิใช่นี่ ไปจ่าย หมดเทก็ 2,800 2,800 เหลือเงินพันเดียว เหลือเงินพันเดียวบาท กับเงินกีบเนี่ย เงินกีบมีอยู่ เงินกีบสิแตก 1,000 หนึ่งเช้านี้นะ บัดนั้นก็ให้ลูกแน่ 1,000 หนึ่ง แล้วก็สิไปเปย์อันนี้ ได้หยัง เปย์โทรศัพท์ จำพอเบิ่ง สิรีวิวให้ FC เบิ่ง มาแล้วเห็นใส่เกิบผ้าใบแต่งตัวหล่อเฮ็ดผู้บ่าว โอ้ ตัวมันแบบนี้แต่เช้า อันนี้ได้ มันมีเงินเต็มทงนี้เนาะ บ่แม่นอันนั้นดอก ว่าบ่แม่น แม่นว่ามีเงินเต็มทง มา ปั่นได้ 1,000 หนึ่ง 1,000 กีบบ่ เว้าหยอกซื่อๆ ข้อยก็ได้ มีแต่ข้อยก็ได้สิขอนำเจ้ า เอ้า ฟังข้อยสิถามมาในเหตุผลที่ขายนานี่มันแบบว่าเจ้ามีความรู้สึกแบบใดจังขาย รู้สึกนะ อย่างหนึ่งมานี่ ขายให้น้องเพราะเป็นหนี้เขา ช่วงหนึ่งมันไปทำงานนะ ทำงานอยู่ไทย เขายืมเงินมัน สองเดือนแล้วเด้ ย้านมันแล่นขึ้นสูง มันแล่นขึ้นสูง เออ มาบัดบ่มีเงิน เง ินก็บ่มี มันให้เฮานอนบ่หลับ โดย เฮาสิเอาแบบนี้ บัดนี้เอามัน แล้วเฮาก็เอารถนี้ แล้วพอได้ไปขายผ้าขายมีด พอได้หาเงินหาหยังซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกกินนั่นแหละ เฮาก็เลย เออ เฮาก็ลำบากเด้ เฮาบ่มี คันขี่รถถีบมันก็เมื่อย เลย คันรถ จักร ขายนานะ ซื้อรถจักร 6,000 บาท 6,000 แล้วก็ 12,000 รวมหมด รวมเบิดขายนานั่นได้ 12,000 บาท 12,000 บาท โอ้ แล้วก็ให้เขาพวกนั้นให้เขาไปนำมันเด้ ผู้ไปอันเบิ่ง ผู้นาไปเบิ่งนั่นน่ะ นำเลย เขาให้กับเขาผู้ละแสนสองแสน เขาให้ เออ บาท ได้เงินเต็มทงบาทนะ เต็มทง ปีน คำบ่ได้บ่บาทนะ หือ ปีนบ่ได้บ่ขายนะ อยู่ ขายคือขายแล้ว ขายแล้วคือขาย มันสิไปปีน ขาย เขาขายช่ำนั้นเขาก็พอแล้ว ขายให้เขาก็ไว้ให้กิน เบิดเงินนี่ ส่วนลูกเฮ็ด สิเฮ็ดแนวใดบาทนะ สิมีทุนต่อ เฮ็ดแนวใด ตีพร้าได้แล้ว มีบ่เหล็กเดี๋ยวนี้ บ่มีก็ไปหาแล้วเนาะ ไปหาอยู่ซิโนพุ้นแหล้ว อ๋อ ตามหาเวียกพุ้นแหล้ว ไปซื้อเอาแล้ว พวกอาชีพเฮาแบบนี้ เลี้ยงลูกแบบนี้ ตั้งแต่ได้มาเลย เฮ็ดนำพาลำนี้ อันอย่างอื่นแล้วเฮาบ่เฮ็ด ตีพร้าขาย พรส วรรค์มาในด้านนี้นะเนาะ อันอย่างอื่นบ่มี แสดงว่าน้องหมายก็รับรู้แล้วเดี๋ยวนี้เนาะ ฮู้ แล้ว เฮาก็บอกลูกเฮาอยู่ ก่อนสิขายเด้ เขารับรู้บ่ ฮู้แล้ว เฮาก็บอกลูกเฮา เห็นดีเห็นงามนำกัน มื้อเช้านี้มันก็เอาลูกมันมาปะไว้นี่ มันไปหาหน่อไม้เขา เออ กับ ลูกสร้างแก้ว ผู้นาใกล้กันหั้นซื้อเนาะ เออ เขาเอารถมาลากมาออกเฮาเช้าเลย เขาไปบ่ได้ เขาเจ็บแข้ง เขาเป็นบ่ เขาก็เซา หกไฮ่น่ะ อันหมื่นบาท 12,000 นั่นแหละ ให้ ว่าให้น่ะ 2,000 นา คือถืกแท้นานี่ มันให้น้อย ข้อยจื่อได้ พ่อข้อยซื้อแต่อัน 10 ปีคืนหลังนะ นาสามไฮ่น่ะ 30,000 เออ แม่นอยู่ดอก มันไฮ่ใหญ่ มันไฮ่ใหญ่ได๋ อันนี้เขาก็ขายช่ำนี้ก็ยากนะ เขาอยากซื้อเขาก็บ่ขาย แม่นมันกว้าง เพิ่นอยากซื้อแฮง เพิ่นเอารถมาซ้อนเจ้าไปเลย รถคันนี้เลยบ่ บ่ รถต่างหาก เพิ่นมาซ้อนเอาเจ้าแต่เช้าเลย เออ เพิ่นย่านเจ้าเปลี่ยนใจเด้เนาะ ได้เว้าแล้วเด้ เขาเว้าเขาบ่ปีนครับ เขาเว้า เอาเงินแดกกระทง เขาบ่ได้มา นะ ตั๋วนะ คันได้เว้าแล้วเขาเว้าคำใดคำนั้น บ่เคยตั๋วนี่ คือเดี๋ยวก็มาเว้าผ่านมาหั่นน่ะ อันนี้ก็เขาซื้อ เขาอยาก หนึ่งมา เขาอยากไปหาเลาะเก็บพร้าเก็บหยังมาตี แล้วก็ตีพร้า แล้วก็ไปหาซื้อเหล็กอิหยังมาตี พอได้เงินซื้อหั่นซื้อนี่ ซื้อข้าวซื้อน้ำเลี้ยงลูกเขาแล้ว เขาก็ ลูกก็น้อยเนาะ ลูกก็น้อย คือเว้าแล้ว เขาก็บ่มี โอ้ แต่ขี่รถถีบอยู่มันก็ตายห่าแล้วมัน ไปหาขายพร้าขายมีด เห็นบ่เขามาซื้อพร้าก็คือมาซื้อเทื่อนึง บางเทื่อสิมื้อเช้านึงก็มาเทื่อนึง มันก็บ่ทันกินเลย คันเฮาไปหาเลาะ ไปเลาะหาเก็บเอาพร้าเขามาเข็น เข็นแล้วเฮาไปส่งเขาแบบนี้นะ ตามบ้านคนน่ะนะ แล้วก็จดชื่อไว้ผู้นั้นผู้นี้ พร้าจักดวงจักดวง แล้วก็มาแล้วก็ตี แล้วก็นัดเขา แล้วก็เฮาก็ไปส่ง ส่งให้เขา ฮอดเฮือนเขาพู้นแหละ คันเขาเงินให้ก่อนเฮาก็บ่เอา เฮาตีพร้าแล้ว แล้วก็เฮาจะเอาเงินนำเขาบัด พอได้ซื้อหั่นซื้อนี่ ซื้อข้าวซื้อน้ำกินแล้ว เฮาก็เลย แม่นเฮาสิไปเอานำลูกเฮา เฮาก็อยู่แต่เฮา หาซื้อข้าวซื้อน้ำกิน เจ็บเป็ดอันดุน โอ้ย ไปสีข้าวก็แบกเอา ไปสีข้าวอยู่โฮงสีนี่ดิ หาบ ก็เลยตัดสินใจอย่างเด็ดขาด โอ้ เฮา คันยืมหมู่ก็คือเว้านะ ยืมได้แต่เทื่อแล้ว เฮาละอายแล้ว เห็นบ่ซะ มื้อนั้นก็ ลูกน้องหมายเป็นหั่นเป็นนี่ ยืมรถบ่าวเวียง ไปสักยา สักยาหลาน อยู่บ้านเดื่อ แล้วก็เอาไปโลด มีแต่ว่าได้มาก็รู้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูแล เออ มันนะ มีแต่สิเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมัน แล้วก็เบิ่งหั่นเบิ่งนี่มันเช็ค รถ 6,000 บาทติ ฮาโวก็ได้ ซื้อรถไผคือแพงแท้ 6,000 บ่ แพงบ่อันนี้ มันเป็นรถจีนเด้ อยู่จีน จีนพอได้ขี่ยาแล้วเขา ของเขาก็บ่ได้จกเงิน เงินเขานั่นยาแล้ว มันขายนา ซื้อพอได้เนาะ ซื้อพอได้ขี่ หากเขายังสิเช็คอยู่เบิ่งอยู่ ไผเห็นนำแล้วในรถเจ้านี่ ไผเห็น มีไผเห็น เฮาหาก็เอามา หาก็เอามา มีแต่ เช้านี้บ่ น้องลาวขี่รถไปรถมา น้องน้ำ เพิ่นได้รถเพิ่นขี่เนาะ ขี่ให้ลูกเลย พอ ได้คือหมู่ เอ้า การตัดสินใจนี่ ถือว่าเด็ดขาดอีหลี บ่ต้องให้ไผออกความคิดเห็นให้เนาะ เออ เฮาใหญ่ ตัดสินแล้ว เด้ เอง ว่าสิว่าอะไรก็ยาก เนาะ ยินดีนำที่ได้รถใหม่ เอาซ้ำนั้นแล้ว เฮาก็ กะหันเฮาก็เอาไว้เฮ็ดกิน ส่วนลูกเฮ็ด เฮาจะน้อยว่าเฮาได้เงินได้คำต้นหน้าต้นไหนไป เฮาก็สิซื้อรถไถรถหยัง เฮาก็ ส่วนลูกเฮาเฮ็ดนาแล้วกิน ไปซื้อกินมันบ่ไหวได้ บ่พอเอ้ย โอ้ แม่น ข้าวสอบลุงเท่าไหร่ เจ้าโลนึงเท่าไหร่ โลนึงสิบปลายพันพุ้น 15,000 พุ้น ข้าวสาร ข้าวสาร ตายแล้วเจ้า กินบ่อิ่มมันบ่ยาได้ โคตร โลหนึ่งมันบ่ได้พอมาได้เนาะ โอ้ สอบหนึ่งเป็นเจ็ดแปดแสนนะ โอ้ 700,000 ปลาย เออ 700,000 ปลาย เกือบ 800,000 นะ นั่นแหละเอาคือ คันข้าวเกรดดี คันเอามานอน เกรดแข็ง ธรรมดา ขึ้นเบิ่ง โอ้ยตาย ก็บ่ฮอดพุ้น แล้วเฮาชวนลูกเฮาจ้องแล้ววะ เลยตัดสินใจเนาะ โอ้ ไปหาขายพร้าขายมีดแล้วก็เลยขอ เฮาก็ขอ แล้วเทื่อเฮาบ่ทันนี่ เฮาเปลี่ยนเอา พร้ามาเปลี่ยนอันละหมู่เลย หมู่สิให้ซำใดก็เอาข้าวสารเอา ข่อยเชื่อเจ้าแล้วว่านี่ว่าเจ้าเว้าหยังเว้าอีหลีทำจริง เว้าว่านี่แหละ ข่อยยังบ่เชื่อ ข่อยละมุ่งหน้าเข้ามาเบิ่ง เจ้ายังบ่ทัน บ่จักเจ้าแล้วเนาะ ข่อยเว้าไวโพดเนาะ มันปอกเปแล้วข่อย เว้าปึ๊บแล้วซื้อปึ๊บ เลย โอ้ย พูดจริงทำจริงนะเนาะ หมู่คนนั่นล่ะ มีคนผีบ้า บางคนว่าเฮาผีบ้า เอฟซีเขาด่าเฮาแต่ละคน เฮาก็ขอโทษขออภัยเพิ่น เขาด่าเฮาก็เห็น เฮาเห็นหมด เจ้าอ่านเป็นเนาะ เฮาบ่ได้อ่าน อ่านเฮาก็อ่านเป็นภาษาไทย เฮาเบิ่งนำกูเกิล เฮาให้กูเกิลอ่านให้ ให้กูเกิลเว้าให้ฟัง เว้าให้ฟัง คือโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ เฮาก็กดแล้วก็มันก็เว้าเลย เอากูเกิลแปลให้ แปลเป็นเสียงเลย เขาคอมเมนต์มาแต่ละคนนะ โอ้ ตัวพัด คอมเมนต์เลย เล่นโทรศัพท์ก็เป็นปานนั้น ฮู้เจ้าก็ได้ เขาคอมเมนต์มาเฮาฮู้จัก เขาเว้าบางคนมันก็เว้าบ่คือกันเนาะแต่ละคน เล่นโทรศัพท์ก็เป็นปานนั้นพุ้น เฮาให้กูเกิลอ่านให้ ถือว่าบ่ธรรมดาเด้อ พ่อน้องหมายนี่ นี่คือ ชื่อแท้ของเพิ่นก็ พ่อสมชาย พี่น้องเอ้ย พูดจริงทำจริง เป็นไงมื้อนี้บ่ได้กินเหล้าบ่มื้อนี้ บ่ มื้อคืนนี่ก็ไปเล่นเฮือนดีเขา เฮือน ไปบ่ นอน นอนอยู่พุ้นเขา คนเสียเด้ แล้วลูกน้อยได้อยู่นำไผ ลูกน้อยก็อยู่นำลูก นำน้องหมาย เอาไปส่งนำน้องหมาย ส่งนำ คันเฮาจะไป เฮาไปส่งอยู่พุ้น นะ แต่แปลกผู้น้อยนี่บ่ไปอยู่นำน้องหมาย มาอยู่แต่นำเจ้าเนาะ มันมาอยู่ได้ มันเว้าขนาดเว้าอันนั้นอันนี้ เว้าข้าวเฮือนเอื้อยมันบ่แซ่บเนาะ กินข้าวอยู่เฮือนเอื้อยแล้วบ่แซ่บ บ่แซ่บเนาะ บ่คือเฮือนเฮา มันลืมเนาะ มันเว้าแบบนั้น ภาษา พา ลูกกินข้าวกับหยังแล้วซะมื้อนี้ มันกินอยู่พุ้นนะ เฮือนน้องหมาย มันกินอยู่ เฮาก็ซื้อขนมให้กิน อ่า โถ่ เด็ดขาด อันนี้จั่งแม่นคนจริงทำจริงเนาะ เทื่ออยากได้เมียได้สิบ่ขายอีกบ่นาบาด บ่เอานะ บ่เอา บ่เอาเมีย บ่เอา คือยังบ่ทันได้เฒ่า บ่เฒ่าเฮาก็บ่เอา เฮาบ่มัก คันมักจั่งเอาบ่ มักก็บ่เอา เฮาบ่มักไผนะ เฮาสิหาเงินเลี้ยงลูกเฮาอายุ 14 15 ปีพุ้น แต่แล้วสิตายก่อน จักปีแล้วเจ้า ฉันน่ะจั่งว่าสิตาย บ่พื้นมันว่า บ่ตายง่าย เดี๋ยวอายุเฮาก็ 40 ปลายปี อ่า จั่งได้เฒ่าหยังเนาะ บ่พื้นว่า คนบ่ดียังหล่อๆ อยู่ หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ผมยังบ่ได้หงอก เฮาข่อยช่ำขนาดนี้ ผมข่อยขาวแล้วเด้ ขมักนี่ เจ้าหั่นคนผมแข็งแล้วมันงอก ข่อยบัดคนผมอันนั้นเด้ ผมเลย โอ้ มันบ่งอกเด้ ทรงก็ช่ำเจ้าพ่อว่าเลย เท่ โอ้ย เท่ตาย คันว่าหล่อก็หล่อพ่อกระเทิน หล่อพ่อกระเทิน ไผเลยสิมามัก เป็นไง ความรู้สึกได้รถ ดีใจบ่เดี๋ยวนี้ ดีใจแล้ว พอได้เอาไปขายผ้า สุดยอดละ ไปขายผ้า พอได้ไปเนาะ แล้วเฮาก็เอาซื้อน้ำมันใช้ ฮะ เฮ็ดสลิงบาด โอ้ สลิงมันแพงเด้ แพงก็มันฮอดบ่ 4-5,000 โอ้ย 2,500,000 พุ้นแหล้ว เออ แพงก็หาใช้ตื้มใช้ตื้มเล็กตื้มน้อยนี่แหละ พอได้เอาลูกไปนะ วันนี้เฮาได้รถนี่แล้วก็สิขาย ขายแล้วก็เฮาสิสานมวย สานมวยนำ พอได้ไปขายตื้มกันนี่ก็ เออ พอได้หาเงินเลี้ยงลูก ลูกนี่เลี้ยงเองกันน้ำตาออกเฮา แล้วปีนี้ได้สิเฮ็ดอยู่บ่นานี่ มันใกล้สิเดือน 6 เดือน 7 เข้ามาแล้วเด้นี่ ถามลูกก่อน เฮาสิหาเงิน เฮาสิจ้างเขาไถให้ จ้างเขาไถ ข้าวปลูกได้มีแล้วบ่ บ่มีก็ไปซื้อเอาอยู่พุ้นแหละ อยู่เขาพุ้นแหละ อยู่บ้านเอาพุ้นแหละ ซื้อเอา ข้าวปลูก บ่ยากดอกเนาะ ข้าวปลูก สองช่อง สามช่อง ซื้อเอา ปีนี้นี่ ถ้าเป็นไปได้นี่ ข้อยอยากแนะนำเฮ็ดนา เพราะว่าลูกเจ้าก็สองคนสามคนละใหญ่ น้องน้ำ น้องเท น้องหมาย เจ้าบัดแต่สี่คนบักใหญ่ๆ เบิ่งแหน่ นี่เนาะ เฮ็ดนาแป๊บเดียว แล้วเป็นพันธง สิว่าเป็นหลายธง ว่าเขารถไถเป็นพวกโหดเป็นตัว นั่นแหละ แต่ว่าเฮาบ่มีรถให้เขาขับ นั่นแหละ จั่งว่า โอ้ มันบ่มีพวกทุกข์ นาก็ยังเฮกตาร์หนึ่งก็ยังบ่หลาย น้องหมาย สมัยตอนนั้นน้องหมายก็ พ่อส่งให้เฮียนจนฮอด ม.2 น้องหมายก็ได้ ไปหั่นไปนี่ พ่อก็ไปโรงเรียน พ่อก็ไปส่ง จนจบ ตอนแรกก็ ม.2 ตอนแรกก็ไปขับเอา น้องหมายนะ มันขับบ่เป็น เฮาขับเป็นอยู่ แต่ว่าเฮาบ่ให้ขับรถ จนจบ ม.2 จนจบ ม.2 จั่งเอาผัว ผัวมาก็บ่เป็นมันเป็นแจว เอา ซ้ำ ผัวก็ ก็สิเอาก็ ตะกี้ก็ เฮาก็ทุนเฮาก็บ่มีเนาะ เฮาก็ ลูกอยากไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์ เออๆ เขาไปเอากันอยู่พุ้น โอ้ เขาเจ้าเอากัน บ่ได้แต่ง ช่ำบ่เด้อนะ แต่ขอแล้ว เออ ขอว่าสิแต่งแหละ กันได้แต่งขอแล้ว อ่า ขอกันแล้วก็ ให้เขาอยู่นำกัน เขาก็ไปทำงานอยู่ไทยเด้ ส่วนนั้นก็แม่เพิ่นเด้ ทำงานอยู่ไทย เออ ก็ไป 2 ปีพุ้น ลูกเพิ่น ยาก เอากัน เลย แบบ ผิดกัน หายกัน ยากแล้วเนาะ น้องหมาย เดี๋ยวนี้ลูกน้อย ผัวก็บ่มีเนาะ โอ้ เขาจะให้เอาผัวอยู่ เอาผัวก็ คันผัวบ่เป็นตานี่เป็นภาระอีกนะ อ๋อ ก็ลูกเอ้ยว่า คันเพิ่นมีผู้ฮัก ฮักก็ให้เอา เอา คันสมมุติเอามา ติดเว้า ขออนุญาตนำ ติดม้า ดมกาว เออ เฮาบ่มักอันนั้น โอ้ คันไปเฮ็ดน้ำยาบ้านี่ เศร้าโลด อย่า เนาะ เอามาก็เป็นภาระ ตีตบตีลูกเมีย เอาเลยเบิ่ง มีหยังขายไปกินเบิด เขาเห็นผัวมัน ผัวตะกี้ ผัวเก่าน่ะ มานอน มีแต่นอน บ่เฮ็ดหยัง ไป เอาเงินให้เมียก่อน เอาแล้วขอคืนเงินกัน ขออนุญาต ยังบ่ทันได้ติดหยัง สิ่งเสพติดนี่มันบ่ดีจังหั้นเนาะ คันเหล้านี่ยังเป็นแนวหนึ่งได๋ เป็นอะไรเหล้านะ ยังคักกว่ายาเนาะ โอ้ คันเจ้า คันเลยเฮ็ดน้ำยาอันนี้ คันเส้นประสาทเจ้าเตะแล้ว แล้ว ตีลูกตีเมียอีก เออ นั่นแหละ คันเหล้านี่มันเป็นสังคมนิยมอยู่แล้วเรื่องเหล้า อีตนอยู่ ข้อยอีตนน้องหมาย อยากไปทำงานก็ไปบ่ได้ คาลูกน้อย คาลูก ไปเฮ็ดรายวันก็บ่ได้ คาลูกน้อย อันนี้ก็พอแล้ว อยากไปหั้นวันนี้ก็มาป๋าไว้นำพ่อเลย พ่อเอาเลย มาอยู่นำพ่อมันบ่ได้ขี้ดื้อเด้บักน่ะ ข้อย คันเจ้าบ่กินเหล้านี่ เจ้าหาเอาเมียมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้ลูกอยากไปทำงาน อันนี้เว้าเรื่องเมียแล้ว เอาบ่ เกะ สาวแตงอ่อนเป็นแม่เอาบ่ สิแต่งให้นี่ สิสาวแตงอ่อนอีกแล้ว เอาเจ้าซื้อขอ มา กัน แต่งหัวให้เบิ่ง บ่เอาดอกเนาะ อย่า เอาบ่ได้ย่างเลาะบ้าน เจ้าอายคนซื่อๆ เนาะ เอาคนคือเฮานี่ ยกบ่เฒ่าจุดทอดละแห่งเป็นนายละยังเหงา คนบ่งาม แต่ว่าเฮาก็ฮู้อยู่ อาบอยู่บ่น้ำพ่อน้องหมายของมึง เอ้า บ่อาบเลยเด้ซะ คือดำได้ซะนะ เออ คนดำ เฮา ใช่ปะ คนดำแบบนี้ นั่นน่ะ ข้อยก็ยัง เจ้าใครเนี่ย เอาคนขาว ข้อยคนดำก่อน แต่หมู่ว่าบ่อาบน้ำ ผู้ตายฮะ บ่แม่น ก็ถามเบิ่ง ว้า อาบแล้ว เอ้า บ่อาบเลยนะ ทุกคนต้องยอมรับการตัดสินใจเด้อพี่น้องของพ่อน้องหมาย อันนี้ก็ถ้าเราบ่ทำแบบนี้ก็บ่มีรถขี่ เฮาบ่มีทางเดิน บ่มีทางเดิน บ่มีเงินไปขายผ้าขายมีด ขายผ้าขายมีด ก็คือแบบว่าพรสวรรค์ของพ่อน้องหมายนี่ไปในด้านนี้ ลาวก็ตัดสินใจไปในด้านนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เฮ็ดแนวนี้ลาวก็ทางตันตามที่ เออ ตันแล้ว เบิ่งลาวคิดแม่นบ่ เห็นบ่เขามา เขาอยากไปหั่นไปนี่ก็ยาก เห็นบ่ เป็นไข้ เป็นไข้เป็นหนาวก็ไปหายืมรถหมู่พุ้น อายคนเนาะ มาอาย เอายืมหลายเทื่อหลายทีแล้ว อายเลย หมู่ให้อยู่ดอก แม่นเขาบ่ให้ดอก บ่คือได้ของตัวเอง อยากไปทางใดละไป บางเทื่อไข้หนาวไปซักเฮือนซักยาซะ อันนี้เป็นไทเป็นนี่โทรหาเขาเลยมา มาซักยาซักหยัง ชุดก่อนที่นี่ก็เป็นบวม ก่อนเสร็จบุญเจกนี่เป็นบวม เป็นบวม เป็นบวม ซักยาหมดลูกแสน อยากไปหาเขา ไปบ่ได้บัดนี้ บ่มีรถ ขายนา 6 ไร่ได้เงิน 12,000 ถือไร่ละ 2,000 ไร่น้อย แม่นไร่ใหญ่ โอ้ เนาะ เสียดายเด้ ก้อย มันจำเป็นเนาะ บ่ว่ากัน เสียดายเฮ็ดหยัง ยังมันเพื่อสิได้นา ยังมีอยู่ ยังมีนาอยู่ ยังหลายอยู่ เอาไว้เฮ็ด นาไร่ละ 2,000 พี่น้องอะเนาะ ไร่หนึ่งก็ประมาณหมู่ 10 เมตร หมู่ทนนั่นแหละ ทางนั้น 10 เมตร ทางนี้ก็ 10 เมตร กว้างไหน 10 เมตร เห็นบ่ 10 เมตร เออ เขาผู้เขาซื้อก็เขากินชุดอายุ อย่ามา แล้ว เอาไว้กิน ส่วนลูก ตั้งใจกิน นี่แต่ว่าตั้งใจเด้อบาดนี้ นอนได้รถแล้วก็สบายแล้ว สิไปหาตีผ้าแล้วก็ไปเก็บผ้าเก่าเขามาตีไปส่งเขา พอได้เงินซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกกินนั่นแหละ อีมาย น้องมายก็ มันก็อยู่นำพ่อเนาะ บ่มีก็ เฮาก็ให้ แม่นเฮาสิไปเอานำลูกเฮาบ่ได้ไปเอานะ เฮาไปแต่ขนาดเฮาไปเฮายังอายแหละ ไปเฮือนลูกเฮา อายคนเนาะ อายย้านหมู่เว้านั่นเว้านี่ ย้านหมู่ว่าไปขอเงิน ว่าไปขอหั่นขอนี่ ลูกไปเอาหั่นเอานี่มากิน เฮาคือแบบนี้ ถ้าลูกมาเฮาน่ะมีหยังเฮาก็ให้ อันนี้ไปเฮาก็ยังย้านเขาเอาอยู่ เขานั่นแหละเฮาบ่ไป ข้าวนึ่งกินเองบ่ เออ ไผนึ่งข้าวอยู่เฮือนเจ้านะ เฮานั่นเป็นผู้นึ่ง นึ่งเองเลย นึ่งเองเลย ก็หาเฮ็ดนั่นนี่ให้ลูกกินเลย ก็ใส่ข้าวน้องน้ำ แล้วก็ วัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นเขาเนาะ วัยรุ่น นอนก็ซวยก็บ่ลุก 7-8 โมงแล้วเขาจังลุก เขาไปนี่ พอแล้วนึ่ง หมอนี่ก็ตื่นเช้ามา เพิ่นอยากข้าว เรื่องคนน้อย พออยากข้าว หาซื้อนี่เลย กิน มันเกิดบรรลุลงหมายมา กินข้าวเนาะ มา กิน อย่า มันไปกินเฮือนเอื้อยมัน มันบ่ไปนะ มันว่ามันบ่แซ่บ ข้าวเอื้อยมันบ่แซ่บ บ่คือข้าวเฮาหรอก หมอนี่ก็ดี มีรถไปเอา บ่ได้ขี่โต๊ะๆ เตะๆ นะ ไปหาค้าขายเฮานี่แหละ บ่ บ่อายหมู่ละบัดนี้เนาะ มีรถละ บ่ได้ขี่ไปขายผ้าขายนี่ เฮาก็ลางเทื่อข้าวเฮากินเฮาหมด เฮาก็หมดทางตันแล้วก็ คันว่าตีค้าขาย เพื่อหมู่สิมาซื้อ บ่ได้ง่ายได๋ มันเทื่อเป็นสองสามอาทิตย์เขาจังมาดอก ซื้อดอกดวงหนึ่ง มันคือไผสิอด มันก็บ่ทันกินเลย เจ้า ตีไว้หลายกองอยู่นี่บ่ กองเอ้ยไว้ว่าแล้ว เขามาซื้อนำดวงนำหยัง อันนี้ก็แน่เฮามีรถ ถ้ามีรถเฮาไปล่าเลาะบ้าน ตามบ้านคน ขายบ่เบิดเฮาเอามาไว้ มื้อใหม่เฮาไปอีก คันแม่นดุ เฮ็ดหยังก็ได้ เออ คันแม่นเฮาดุ บ่ขอหมู่กิน ว่าง่ายๆ ซะเนาะ เออ บ่ได้เฮา คันค้านน่ะบ่ได้นะ มานอนคืน คันบ่เฮ็ดแบบนี้ ก็ ตะกี้เฮาว่าสิไปไทย พุ้นน้อ น้องน้ำมาได้ใช้น้องน้ำ ไปไทยบัด ไปไทยบัด คิดฮอดบักอันนี้ เพราะว่าสิไปหามัน ข้ามาแล้วเอาโทรศัพท์มาเลย หายมันในกองเลยบ่ เลย มื้อเท่าใด จ้างบ่ เพิ่นจ้าง สอบละพัน สอบละพันกีบเฮานี่ เลย บ่ ตัวจะได้จังสิหายได้ฮอด 10 สอบอะนะ มื้อหนึ่งได้ฮอดบ่ 10 กว่า กว่าบ่ เลย มันหลาย มันน้อยกอง ผู้ช่างผู้ หายมันแห้งนะบ่ มันแห้งเด้ ห้วยจะโซ่หรือเขาคือรถ 10 ล้อเนี่ย สอบละพัน โอ้ มื้อหนึ่งข้อยบ่ได้เด้ 10 สอบ คันเขาไว ไผไวกันนี่นะ หรือได้เป็นร้อยเห็นบ่ บ่ฮอดดอก โดย มีบ่ผู้ได้ร้อยสอบ ฮอด โอ้ย มันบ่ฮอดดอก ทั้งหยิบนี่เลย ทั้งหยิบบ่ หยิบพร้อม หยิบพร้อม โอ้ บ่ได้ แล้วเขาคือรถนั่น รถ 18 ล้อนั่นเด้ เบิดมื้อได้อยู่กันสองคนร่วมกันเนาะ ผู้หนึ่งถ่าหยิบ สองคนหายเฮ็ดงานเป็นทีม ได้แบบนั้น ผู้หนึ่งละหยิบ สองคนละหาย ได้แบบนั้นน้องน้ำ คันเฮ็ดปิ้นหยิบปิ้นนั่นอยู่ โอ้ บ่ได้ได้ คันนี้พี่น้องเอ้ย น้องน้ำสิไปหายมัน ว่านั่นได้ลูก ว่าบอกว่าสิไปอันนั้นให้ลาวไปบ่ ไปก็ไปแล้วแหละ คันแม่นมันดุเฮ็ดเวียก เฮาบ่ได้ติ คันไปเฮ็ดเวียก อ๋อ คันไปหลิ้นแล้วเฮา ขี่รถไปบ่ โดย คันไปหลิ้นแล้ว อ๋อ พ่อฮ้ายคันไปหลิ้น คันไปเฮ็ดเวียกแล้วดี ไปโลด น้องเทได้ไปทางใด น้องเทไปหลิ้น น้องเทไปหลิ้นแล้ว โอ้ ตัวเอาเงินให้พ่อ 50 พันไปแล้ว น้องเทได้ อ๋อ กุญแจรถก็แม่นในรถหั่นน่ะมา ไป ลุงหินดึงลิ้นน่ะมา นี่ก็ใหญ่เบิด ยิน ใช่ เดี๋ยวให้นะ เห็นบ่ ไม่ มันบ่ให้มึงไปซะ เอาให้อ้ายนะเมื่อกี้ มันก็ ห่วงคือกัน กุญแจรถนะ เอาให้อ้ายนะ ให้อ้ายไปหายมันนะ บัดแล้วมันได้เงินมันก็ซื้อขนมมาให้กิน บ่ได้เงินมาใช้จ่ายนะ มาถ้าเอาเงินนำพ่อน้องมาย 4,000 นี่จะไปใช้หนี้แล้วเนาะ อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบคลิปเพียงช่ำนี้ละเนาะ น้องพ่อน้องมายก็ได้ขายนาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ได้พาหนะคันหนึ่ง พอได้ไปทำอาชีพส่วนตัวเลี้ยงครอบครัว พอได้มีอยู่มีกิน เลี้ยงลูกนี่แล้ว เฮ็ดเด้ คันบ่เฮ็ดแบบนี้ยัง สรุปแล้วก็แล้วแต่ไผสิคิดพี่น้องเอ้ย ตามที่พ่อน้องมายตัดสินใจ ไผสิคิดจังใดก็ช่าง ได้ตัดสินใจไปแล้วเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ตัดสินใจแบบนี้ก็ชีวิตครอบครัวเฮาบ่มีไผมาเลี้ยงมาเบิ่งเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ย จังใดก็ บ่คิดเป็นงัว แล้วขอบคุณเอฟซีเบิดทุกผู้ทุกคนละที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็อยู่ดีมีแฮงเด้อเบิดทุกท่าน บ่ให้เจ็บไม่ไข้เด้อเนาะ คลิปนี้ขอจบคลิปลงช่ำนี้ได้บ่น้องมายเอ้ย เนาะ มีหยังคืบหน้าหรือว่าหน้าที่การงานราบรื่น มันนี่ สิมาอัปเดต ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงเนาะ เออ อ่ะอยู่ดี มีแฮง สำบายดี บ๊ายบาย